Bann kamarad, rebonzour. Mo'nn griye dan sa soley la, dan Port Louis, mo'nn marse enn lazourne. Avan mo ale, mo'nn anvi pas kot apre Bulk Sugar Terminal, kot ena lepor. Mo'nn depas le, sa ba. E vwala, donk, mo ti anvi montre zot enn kiksoz. Mo pa kone si zot get lapres, si zot lir zournal. Ena enn lartik ki mo finn trouve dan lasemenn ki pe dir ki ena enn bato kontener ki pa'nn resi rant dan lepor parski finn rat sa, li pena, nou pena de remorker. Ok? Avan nou ti ena le Sir Gaëtan ki finn koule. E lefet ki li nepli ena sa bato la, ena enn problem pou ki bann bato rant dan lepor, bannla pe tarde. E biensir, zot tou pa kav atann, zot tou pa kav afford atann. E zordi, ena enn problem. Donk, zot pa pe kav rantre, zot pe bizin skip Moris. E ena bann marsandiz ki pa pe livre. Alor, la, mo'nn anvi vinn get enpe. Mo pa kone si kan zot pas onivo de Sorez, kan zot desann dan Port Louis gramatin. Mo pa kone si zot finn remarke, mo'nn remark sa depi de trwa fwa. E depi de trwa zour dan lasemenn la, depi sa katastrof finn arive la, ki ena boukou bato pe atann dan lepor, an deor di por, pe atann pou rantre. E se efektivman, mo'nn lir sa ek sa dan lartik la. E zordi, mo'nn vinn la pou montre zot enpe sa bann bato la. Nou pou sey zoom enn kout. Bon, ena enn kikenn ki pe demann mwa si mo'nn resi get avek dron. Non, ena tro boukou divan, pa pou kav tir dron, malerezman. Me mo kav zoome, montre zot. Alor. Ok. Get ki kantite bato, sannla, li fek, li pe ale, li fek pas ant sa de bato isi la. Sannla inn pas ant sa de bato isi la, par deryer, inn ale la. Alor, get konbien ena la, hein? Nou koumans kont li par laba. Ok. Nou kont enn, de, trwa, kat laba, sink, sis, set, wit, nef, 10, 11, 12, 13, 14. Donk, ena tou sa bann bato la, la, an deor, a lantre di por. Alor, biensir, mo pa kone si pa zot tou pe atann pou rantre, me mo pa tro kone ki zot fer la, si zot pa pe atann pou rantre, hein. Alor, vwala, sa se le trik. Donk, se zis pou montre enn lot zafer, enn lot problem dan sa pei la, se ki nou pena okenn contingency planning. Si ariv enn zafer, be, nou pa kone ki pou fer. Nou zis bate kouma nou gagne. Donk, vwala, sa se lasitiasion a Moris. Pou bann ki ti pe panse ki zistwar Wakashio inn fini, bon, nou kone, ena ankor bann problem danvironnman, problem ekolozik ki ankor pe deroule. Nou kone bann peser, tousala, ankor pa pe kav gagn zot lavi kouma zot ti abitie gagne. Me ena osi sa problem la ki pe razoute a sa, parski nou'nn perdi enn remorker. Donk, tou sa la, se konsekans dife ki gouvernman finn asize pandan 12 zour, finn krwaz so lebra. E zordi, lasitiasion ekonomik dan lepei pe deteryore. Ziska bato pa pe kav rantre, pe bizin ale, vouzot. Se grav. Donk, vwala. Sa, se enpe lasitiasion a Moris. Ciao. Mo ti zis anvi, enn dimoun pe dir mwa 15, 15 bato. Komie mo'nn konte taler la? Pa grav. Donk, vwala. Sa, se lasitiasion. Kapav zot kav al get lor marinetraffic.com. E zot kav al get bann bato la e gete ki zot pe fer lor la. Donk, vwala. Up to you to see the rest. Ciao, vouzot. Bye bye.